अपन इंदौर चलांगा। अरे इंदौर नी रे, अपन भोपाल चलांगा। अरे जितेन भाई, यो कई हो गयो? यो, म्हारे तो असो लगे कई का ने टोना टोटको कर्यो थो रे यहाँ, और तूने वो पे लात रख दी यार। अरे जितेन भाई, अब कई होएगो? अब तो कई को जानकार ही बता सके रे कि कई होएगो थारे गेले। म्हारे तो टेंशन हो गई यार। अरे जितेन भाई, तम डराओ मत यार, असी इन पे पग धरना से कई होए कई यार? अरे भैया, गांव में के है असी कि ना टोना टोटका उनसे अच्छा अच्छा निपट जाए। निपट जाए? मतलब जितेन भाई, मैं मर सकूं? मैं थारे कसे बताऊं यार, मैंने थारे से की नी, यो तो कई को जानकार ही बता सके यार। ओ थारी, देख तो सही, बाबा बैठा, उनसे पूछां यार। बाबा, बाबा, ओ बाबा। कौन हो रे तुम लोग? अरे बाबा, हम तो पास के गांव के ही हैं। हमारे साथ थोड़ी सी समस्या आ गई थी बाबा, उसका समाधान आप ही कर सकते हो। ऐसी क्या समस्या आ गई है तुम्हें जो मेरा ध्यान भंग कर दिया? अरे बाबा वो, बाबा वो। अरे सही से बोल, क्या बाबा बाबा कर रहा है? अरे बाबा, वो आपको दिख रहा है वहाँ पे टमाटर और मिर्च, किसी ने टोना टोटका किया वहाँ पे और उसके ऊपर इसका पैर रखा गया बाबा। अरे मूर्खो, क्या आंख बंद करके चल रहे थे तुम जो उस पे पैर रखा गया? अरे बाबा, वो तो अब गलती हो गई, अब आप बताओ अब क्या होगा? अब क्या होगा? अरे जिस मूर्ख ने उस पे पैर रखा है ना, उसकी तो मृत्यु निश्चित है। अरे तू घबरा मत, बाबा कुछ रास्ता निकालेंगे। बाबा, कुछ रास्ता निकालो ना इसका। रास्ता? निकालता हूँ कुछ रास्ता। किसका पैर रखाया था उस पर? इसका, इसका बाबा। कौन सा पैर रखाया था तेरा? बाबा, ये पैर था, ये पैर। पक्का मालूम है ना तुझे कि यही पैर था? हाँ बाबा, सीधा पैर ही था, सीधा पैर। अब इसका एक ही रास्ता है, यदि तुझे मरने से बचना है तो जो पैर उस पे रखाया था, उसको काटना पड़ेगा। अरे जितेन भाई, कई के रिया ई? म्हारो पग काटनो पड़ेगो। अरे तू घबरा मत। बाबा, कोई दूसरा रास्ता निकाल लो ना हो तो। नहीं, नहीं, कोई दूसरा रास्ता नहीं है। यदि जान बचानी है तो पैर को काटना ही पड़ेगा, नहीं तो कहीं पे भी जाके मर। जितेन भाई। अरे कई जितेन भाई, कटवा ले यार, थारी जिंदगी को सवाल है नाना। अरे जितेन भाई, असे कसे कटवा लूं यार, मैं पग कटवा लूंगा तो म्हारी तो जिंदगी खराब हो जाएगी, मैं कई काम को ही नी रूंगा। अरे नाना, अपन असे भी कई काम का ही नी, घर का उन पे वजन ही है अपन। थारो पाँव कट जाएगो नी, तो मैं एक साइकिल लूंगा, उनी साइकिल पे थारे बिठा के अने इंदौर उज्जैन भीख मांगता फिरांगा, हर कोई भीख दे देगो अपने। अरे जितेन भाई, असी कसी बात करे यार, तम म्हारो पग कट जाएगो तो अपन इंदौर उज्जैन भीख मांगता फिरेंगा। वाह यार, बाबा कोई दूसरो रास्तो देखो नी। अरे मैंने कहा ना तुमसे कि मेरे पास समय नहीं है ज्यादा, तुम्हें पाँव कटवाना तो कटवाओ, नहीं तो भागो यहाँ से। अरे कटवा ले यार नाना, कई बाबा को गुस्सो आगो नी, दोई के काट देगा भी। अरे जितेन भाई, दर्द होएगो तो? अरे दर्द नी होएगो, और मैं पकड़ लूंगा यार। अरे क्या सोच रहे हो, जल्दी बताओ, मरना है या पैर कटवाना है? हाँ, कटवाना है, कटवाना है। अरे कर रे यो पैर लंबो जल्दी। ए, जितेन भाई, काटेगा काय से? बाबा, काटोगा काय से? हथियार है आपका पास? हथियार? अरे ये है ना। हाँ, कुल्हाड़ी। ए, बाबा, धीरे धीरे काटजो। अरे धीरे धीरे काटेगा तो अगन पड़ेगी रे थारा पाँव में। बाबा, तुम तो एक झटका में काट दो। अरे मैं मेरे हिसाब से काट दूंगा, तू पैर पकड़। मुझसे कटा हुआ पैर देखा नहीं जा रहा है। ले रे, इस कपड़े से इसका पाँव बांध दे। अरे बाबा, मेरे से भी देखा नहीं जा रहा है। जितेन भाई, मेरा पैर में बहुत दर्द हो रहा है। अरे चिल्लाओ मत, बच गई तेरी जान। अब जाओ अपने घर। हाँ बाबा। कसे चलूंगा? अरे यार, मेरे मिर्ची टमाटर तो यहाँ गिर गए थे। ए, मुझसे हाथ मत लगा देना, नहीं तो दोनों की गर्दन यहीं काट दूंगा मैं। अरे तू कई हमारी गर्दन काटेगो रे? तूने एक ही एक टांग काटी है, हम थारी दोई टांग काट देंगा रे।